تۆمۈر تۇمشۇق بىلەن سېغىزغان. شېئىرىي مەسەللەر. ئۆسمۈرلەر ئۈچۈن. ئاپتورى: ئابدۇلھېكىم باقى ئىلتەبىر. ئوغلاق بىلەن قوزىچاق. بىر يايلاقنىڭ چېتىدە ئېگىز تاغلار بار ئىكەن، يولى ئەگرى، داۋىنى تىك، خەتەرلىك، تار ئىكەن. تۇغۇلۇپتۇ باھاردا ئوغلاق بىلەن قوزىچاق، دوست بولۇشۇپ كۈنلىرى ئۆتەر بوپتۇ شاد خۇشۋاق. دەپتۇ ئوغلاق بىر كۈنى: «جۈر ئوينايلى قوزىچاق، چىقالايمىز تاغقىمۇ ھەمدەملىشىپ تىرىشساق.» ئۇنىماپتۇ قوزىچاق دوستىنىڭ بۇ سۆزىگە، تاغقا چىقىش دەپتۇ ئۇ جاپا تېپىش ئۆزىگە. شۇڭا ئېمىپ قوزىچاق ئانىسىنى تويغىچە، قىمىرلىماي ئورنىدىن ئۇخلار بوپتۇ كەچكىچە. ئوغلاق تاغقا چىقىشقا كەپتۇ قەتئىي نىيەتكە، چېنىقىپتۇ ھەر كۈنى يېتىش ئۈچۈن مەقسەتكە. ئېگىز تاغقا بىر كۈنى يامىشىپتۇ بەك تەستە، ئاغرىتىپتۇ پۇتىنى جاپالىق يول دەسلەپتە. لېكىن ئوغلاق تەۋرەنمەي، مەشىق قىپتۇ توختىماي، دائىم شۇنداق تىرىشىپ، ئۆتۈپتۇ كۈن، ھەپتە، ئاي. تاغقا چىقىش ھەم چۈشۈش بوپتۇ ئاخىر بەك ئاسان، بويسۇنۇپتۇ ئوغلاققا ئېگىز تاغ ھەم تىك داۋان. شۇندىن تارتىپ بۇ ئوغلاق تاغ ئۈستىدە ئوتلاپتۇ، ئېسىل ئوت ۋە سۈزۈك سۇ يۈرىكىنى خۇش قىپتۇ. ھۇرۇن قوزا شۇ پېتى ئۆز ئورنىدا يېتىپتۇ، كۈنلەر ئۆتۈپ، ئاي ئۆتۈپ، ياز پەسلىمۇ كېتىپتۇ. كۈز مەزگىلى چارۋا مال سەپەر قىپتۇ قىشلاققا، راسلىنىپتۇ ئوغلاقمۇ مېڭىش ئۈچۈن يىراققا. ماڭالماستىن قوزىچاق تۇرۇپ قاپتۇ ھاسىراپ، خىجىل بوپتۇ شۇندىلا بېشى تۆۋەن ساڭگىلاپ. بېرەلمىگەچ بەرداشلىق قوزا بۇنداق سىناققا، جان بېرىپتۇ ئاخىرى دۇچ كېلىپ بىر پىچاققا. ماختانچاق باچكا. بىر توپ كەپتەر باچكىسى كۆكتە ئۇچۇپ ئويناپتۇ، چۈش مەزگىلى بولغاندا دەم ئېلىشنى ئويلاپتۇ. قارا باچكا ئۆزىنى بەكمۇ قاۋۇل چاغلاپتۇ، دوستلىرىنىڭ ئالدىدا قانىتىنى ماختاپتۇ. كۈچكە تولغان قانىتىم، چەكسىز يۆلەك ئامىتىم، يەنە ھەپتە ئۇچساممۇ پۈكۈلمەيدۇ قامىتىم. ئامال بولماي دوستلىرى يەرگە قايتىپ چۈشۈپتۇ، ئەنسىرىشىپ ئۇنىڭدىن كۆككە قاراپ تۇرۇپتۇ. بۇنى كۆرۈپ ئۇ باچكا كۆككە مەغرۇر ئۆرلەپتۇ، ماختىنىشتىن مەست بولۇپ لاچىن كەلسە كۆرمەپتۇ. بىر چاغ كۆرۈپ لاچىننى يەرگە قاراپ شۇڭغۇپتۇ، بىراق لاچىن بۇرۇنراق ئۇچۇپ ئالدىن توسۇپتۇ. باچكا قورقۇپ ئۆزىنى ئۇيان-بۇيان ئېتىپتۇ، تېلىپ ئاخىر قانىتى ماغدۇرىدىن كېتىپتۇ. دەل شۇ چاغدا ئېتىلىپ لاچىن كېلىپ چاقماقتەك، بىر ئۇرغانكەن باچكىدىن پەي توزۇپتۇ توزغاقتەك. بىچارىنىڭ بېشىنى لاچىن شۇئان ئۈزۈپتۇ، ئىبرەت قىلىپ دوستلىرى مۇنداق تەمسىل تۈزۈپتۇ. قورسىقىڭنى ئاچ قويۇپ ئويۇنغىلا بېرىلمە، مەغرۇرلىنىش زىيانلىق، تەمكىن بولغىن، كېرىلمە. تۆمۈر تۇمشۇق بىلەن كۆچەت. ئىككى كۆچەت باغچىدا ئۆستى بىللە چوڭ بولۇپ، تۆمۈر تۇمشۇق چوقىدى كېلىپ بىرسىگە قونۇپ. كايىپ تۆمۈر تۇمشۇقتىن زارلاپ كەتتى ئۇ كۆچەت، سويۇپ مېنىڭ پوستۇمنى توكۇلدىشىڭ نە ھاجەت؟ دۇمباق چېلىپ كۆكسۈمدە بەكمۇ تەگدىڭ جېنىمغا، جان ئاغرىتقان دوست ئەمەس، كەلمە ئەمدى يېنىمغا. تۆمۈر تۇمشۇق قانچە رەت چۈشەندۈرسە ئاقمىدى، قۇرۇت باركەن دېگەن سۆز ئاڭا پەقەت ياقمىدى. تۆمۈر تۇمشۇق ئامالسىز قارىمىدى ئۇ چەتكە، كېلىپ قوندى ئايلىنىپ يەنە بىر تۈپ كۆچەتكە. يىللار ئۆتۈپ بۇ كۆچەت تولدى گۈزەل ھۆسنىگە، ساڭگىلىدى شاخلىرى تولۇپ شېرىن مېۋىگە. مەمنۇن بولدى شۇڭا ئۇ باتۇر تۆمۈر تۇمشۇقتىن، ئەمدى گەپنى ئاڭلايلى زارلاپ كەتكەن ئۇششۇقتىن. ئۇنىڭ ئاجىز تېنىگە ئېغىر كېسەل چاپلاشتى، قۇرۇپ كېتىپ ياپرىقى، ھالسىرىدى، سولاشتى. چۈشەندى ئۇ دۈشمىنى قۇرۇت ئىكەن ئەسلىدە، تۆمۈر تۇمشۇق دوستىنى ئالدى شۇندا ئېسىگە. دېدى: دوستۇم، مەقسىتىڭ ئىكەن مېنى داۋالاش، دوست ئاغرىتىپ ئېيتىدۇ، دېگەن راستكەن جان ئاداش. تىيىننىڭ تۈۋرۈك سانىشى. كىچىك تىيىن، چوڭ تىيىن ئېگىز-پەسكە سەكرىشىپ، كۆرۈپ بىر تۈپ دەرەخنى يۈگۈرۈشۈپتۇ بەسلىشىپ. بىر تال ئالما بار ئىكەن ئۇ دەرەخنىڭ شېخىدا، دەپتۇ دەرەخ تىيىنلار يېتىپ كەلگەن چېغىدا. بۇ ئالمىنى يېيىشكە سېلىپ قويدۇم كۆۋرۈكنى، كۆردۈڭلارمۇ يول بويلاپ قاتار كەتكەن تۈۋرۈكنى؟ تۈۋرۈكلەرنىڭ سانىنى كىمكى تاپسا ئالدىدا، شۇ ئەقىللىق سانىلىپ ئېغىز تەگسۇن ئالمىغا. تىيىنلارنىڭ نەپسىنى قىيىن سوئال توراپتۇ، يېنىپ ئۇلار كەينىگە بىر تۈۋرۈكتىن سوراپتۇ. دەپتۇ تۈۋرۈك تېپىشماق، 50 مېتىر ئارىمىز، 5000 مېتىر بۇ يولدا قانچە بولۇر سانىمىز؟ كىچىك تىيىن ئويلىنىپ تۇرۇپ قاپتۇ باش قاشلاپ، چوڭى بولسا ساناشقا يۈگۈرۈپتۇ شاپاشلاپ. تۈۋرۈك ساناپ ئالدىراپ كېتىپتۇ ئۇ ھاسىراپ، خېلى ۋاقىت ئۆتكۈزۈپ كەپتۇ سانىنى ھېسابلاپ. ئۇ قارىسا دەرەختە كىچىك تىيىن تۇرۇپتۇ، تېپىپ تۈۋرۈك سانىنى ئالمىنى يەپ بولۇپتۇ. كۆرۈپ شۇندا ئۇلارنى قاقاقلاپتۇ دەرەخ چال، دەپتۇ ئىككى تىيىنغا مۇنداق چوڭقۇر بىر ماقال. كۈچلۈك بولسا بىلىكىڭ، تەستە بىرنى يېڭەرسەن، چوڭقۇر بولسا بىلىمىڭ، تېزلا مىڭنى يېڭەرسەن. تۈۋرۈك زادى قانچىكەن، سىلەر ئويلاپ تېپىڭلار، قانداق تاپتى كىچىكى، كىچىك دوستلار ئېيتىڭلار. ھىيلىگەر مۈشۈكنىڭ ھىيلىسى. بولغان ئىكەن بىر بوۋاي، قېرىسىمۇ تېنى ساق، ئىككى مۈشۈك بېقىپتۇ، بىرى سېرىق، بىرى ئاق. ئۆيىدە بۇ بوۋاينىڭ چاشقان بەكمۇ تولىكەن، پىنھان بۇلۇڭ ھەم تورۇس چاشقانلارنىڭ يولىكەن. مۈشۈكلەرگە بۇيرۇپتۇ چاشقان تۇتۇش ئىشىنى، بېرىدىكەن تۇتقانغا ئىككى ۋاقلىق ئېشىنى. سېرىق مۈشۈك تۈن بويى تۇرار ئىكەن جېسەكتە، ئۇخلايدىكەن ئاق مۈشۈك غەم قىلماستىن تۆشۈكتە. تاڭ ئاتقاندا سېرىقى يۇمار ئىكەن كۆزىنى، ئاش يەيدىكەن ئاق مۈشۈك مەلۇم قىلىپ ئۆزىنى. كۈنلەر شۇنداق ئۆتۈپتۇ، ئېقى ئاش يەپ يېتىپتۇ، چاشقان تۇتۇپ سېرىقى ماغدۇرىدىن كېتىپتۇ. شۇنداق قىلىپ ئاق مۈشۈك بەك ياراپتۇ بوۋايغا، تەييار تاپ دەپ سېرىقنى ئەپ چىقىپتۇ دالانغا. شۇندىن باشلاپ سارايدا چاشقان ئۆلمەس بولۇپتۇ، دالان ئۆلۈك چاشقانغا بىر-ئىككىلەپ تولۇپتۇ. چۈشىنەلمەي بۇ ئىشنى بوۋاي ھەيران بولۇپتۇ، سىنىماق بوپ ئۇلارنى ئالماشتۇرۇپ بېقىپتۇ. شۇندا دالان ئۆيىدىن تۇتۇلماپتۇ بىر چاشقان، ساراي ئۆيگە قارىسا، چاشقانلار ئۆلۈپ ياتقان. ئايان بوپتۇ شۇندىلا ئاق مۈشۈكنىڭ ھىيلىسى، قايىل قىپتۇ بوۋاينى سېرىقىنىڭ دىڭسىسى. سېرىق مۈشۈك تەر تۆكۈپ ئېرىشىپتۇ ئاش-نانغا، كۆز بويىغان ئاق مۈشۈك قوغلىنىپتۇ تالاغا. ئاغمىخاننىڭ ئەخمەقلىقى. ھاۋا ئىسسىق بىر كۈنى چۈش مەزگىلى بولغاندا، ھېچبىر كىشى قالماپتۇ ئېتىزلىقتا، خاماندا. كىچىككىنە ئاغمىخان يۈگرەپ كەپتۇ خۇش بولۇپ، كۆرۈپ تاغدەك بۇغداينى، چاۋاك چاپتۇ زوقلىنىپ. چەش ئۈستىگە ئۆمىلەپ چىقىپتۇ ئۇ شادلىنىپ، نەزەر ساپتۇ ئەتراپقا، ئۇسسۇل ئويناپ ئايلىنىپ. كەپتۇ شۇندا بىر چاشقان، ئوت-چۆپلەرنى ئارىلاپ، ھىجىيىپتۇ ئۇنىڭغا ئۇيان-بۇيان مارىلاپ. دەپتۇ: «ھاي-ھاي، ئاغمىخان، سەن ئاجايىپ ئەقىللىق، زېرىكىپسەن بىر ئۆزۈڭ، قىلاي ساڭا يېقىنلىق. دوست بولايلى ئىككىمىز، مېنىڭ كۆركەم ئۆيۈم بار، سېنى خۇشال قىلغۇدەك ھۈنىرىم بار، كۈيۈم بار. قېنى يۈرگىن ئۆيۈمگە، مېھمان بولغىن ئولتۇرۇپ»، دەپتۇ دەرھال ئاغزىغا بۇغدايدىن لىق تولدۇرۇپ. بۇ سۆزلەرگە ئاغمىخان بەكمۇ ئوڭاي ئېرىپتۇ، ئەگىشىپ ئۇ چاشقاننىڭ ئۇۋىسىغا بېرىپتۇ. ئۇنىڭ ئۆيى كەڭ ئىكەن، ئىچكىرى ئامبار ئىكەن، ئىككى-ئۈچ يىل يەتكۈدەك ئاشلىقىمۇ بار ئىكەن. ھەيران بولۇپ ئاغمىخان شۇنچە نۇرغۇن بۇغدايدىن، «نەدىن ئالدىڭ بۇلارنى؟» دەپ سوراپتۇ چاشقاندىن. «بۇغدايلارنى دېھقانلار ئايرىپ قويار ساماندىن، يۆتكىۋالدىم مەن ئۇنى دەل پەيتىدە خاماندىن»، دەپتۇ چاشقان ئۆزىچە مەغرۇرلىنىپ كېرىلىپ، ئاغزىدىكى بۇغداينى ياندۇرۇپتۇ كېكىرىپ. دەپتۇ يەنە: «جۈر بىللە، چىڭ تۇتايلى پۇرسەتنى، قورقما، ئۆگەن مېنىڭدىن باتۇرلۇقنى، جۈرئەتنى.» بەك قورقۇپتۇ ئاغمىخان تەييار ئاشنى ئېلىشتىن، قېچىش توغرا كەلگەندە ئارقىسىدا قېلىشتىن. شۇندا چاشقان بىر غۇلاچ شوينا يىپنى تېپىپتۇ، ئۇلار بىردىن پۇتىنى شۇ يىپ بىلەن چىگىپتۇ. نېمە بولساق بىللە دەپ كۆڭۈللىرى تىنىپتۇ، ئوزۇقلىنىپ كېلىشكە خامانلىققا مېڭىپتۇ. ھەر ئىككىسى بۇغداينى يەپتۇ تازا ئالدىراپ، ئاشۇ پەيتتە ئاسماندىن بىر سا كەپتۇ پىقىراپ. ئولجىسىنى كۆرۈپ ئۇ ئوقتەك ئۇچۇپ چۈشۈپتۇ، قېچىپ يۈرگەن چاشقانغا چاڭگال سېلىپ تۇتۇپتۇ. ئۆرلەپتۇ سا ئاسمانغا ئولجىسىنى كۆتۈرۈپ، پۇتى باغلىق ئاغمىخان تەڭ چىقىپتۇ ئېسىلىپ. ئۇچۇپتۇ سا ئېگىز-پەس مەلىلەرنى ئارىلاپ، كۆرۈپ بۇنى بالىلار كۈلۈشۈپتۇ ۋارقىراپ. پۇشايماندا ئاغمىخان تىپىرلاپتۇ تولغىنىپ، بالىلارغا ھەسرەتتە شۇنداق دەپتۇ ئاھ ئۇرۇپ: «كىم يولۇقسا قازانغا، يۇقار ئىكەن قارىسى، دورىماڭلار مەندەكنى، ئادىمىزات بالىسى.» كەسلەنچۈكنىڭ ئاقىۋىتى. كەسلەنچۈكلەر ماكانى ئورمان ئىكەن ئەسلىدە، بۈك-باراقسان بولاركەن ئورمانلار ياز پەسلىدە. ياشايدىكەن ئۇ يەردە جانىۋارلار يايرىشىپ، شادلىقىدىن قۇشلارمۇ يۈرىدىكەن سايرىشىپ. كەسلەنچۈكلەر بىر كۈنى زارلىشىپتۇ ناھايەت، دەل-دەرەخلەر ئۈستىدىن قىلىشىپتۇ شىكايەت. نەگە بارساق يېشىللىق، شاخ-شۇمبا ھەم يوپۇرماق، مۇمكىنمىدۇر بۇلاردىن ئامال تېپىپ قۇتۇلماق؟ كەسلەنچۈكلەر ئاخىرى مۇنداق پىلان تۈزۈپتۇ، ھەر كېچىدە دەرەختىن شاخ، يوپۇرماق يىغىپتۇ. كۈنلەر ئۆتۈپ شاخ تۈگەپ، يىلتىزنىمۇ كولاپتۇ، جانىۋارلار توسسىمۇ نىيىتىدىن يانماپتۇ. شۇنداق قىلىپ بۇ جايدا دەل-دەرەخلەر تۈگەپتۇ، قۇش-جانىۋارلار تېزىشىپ باشقا ياققا جۆنەپتۇ. قىش كەلگەندە ئەتراپنى قاپلىۋاپتۇ قېلىن قار، كەسلەنچۈكلەر تىترىشىپ يىغلىشىپتۇ زار-زار. كەپتۇ باھار پەسلىمۇ ھەر يىلىغا ئوخشىماي، سۇ ئېقىپتۇ ھەر ياندا كەلكۈن بولۇپ توختىماي. ئۇزۇن ئۆتمەي بۇ يەردە قاپتۇ تاش ۋە توزانلار، يازۇ قىشى ھەر ياندا ھۇۋلار بوپتۇ بورانلار. كەسلەنچۈكلەر ماكانى بولۇپتۇ چۆل-باياۋان، ئەجەل ئېلىپ كېلەركەن كەلكۈن بىلەن قۇم بوران. پاك تەبىئەت ئۇلارنى جازالاپتۇ رەھىمسىز، كەسلەنچۈكلەر يىغلايمىش پۇشايماندا تىنىمسىز. تۆھپىلەرنىڭ ئىگىسى. سۆھبەت بوپتۇ كۈز پەسلى، جىمجىت ئايدىڭ كېچىدە، نەشپۈتلەر مەي باغلىغان بىر چوڭ باغنىڭ ئىچىدە. يوپۇرماقلار شىلدىرلاپ، چاۋاك چېلىپ سۆزلەپتۇ، باشقىلارغا دوق قىلىپ، ئۆز نەپسىنى كۆزلەپتۇ. دەپتۇ ئۇلار، پەقەت بىز ھەممە ئىشنى باشلىغان، سۆلەت قوشۇپ دەرەخكە سالقىن سايە تاشلىغان. يوپۇرماقسىز بۇ دەرەخ قۇرۇپ قالار شامالدا، نەشپۈتلەرمۇ ئەلۋەتتە مەۋجۇت بولماس جاھاندا. يالغان دەپتۇ شاخلىرى ئۇيان-بۇيان سىلكىنىپ، يوپۇرماقنىڭ ئىنساپسىز سۆزلىرىدىن سەسكىنىپ. مانا پاكىت، ھەممە شاخ يوپۇرماققا تولغانغۇ، ھەتتا تاتلىق نەشپۈتمۇ بىزدىن بىنا بولغانغۇ. ئىنساپ كېرەك ئاداشلار، دەپ سۆزلەپتۇ يىلتىزلار، ھەرقايسىڭلار قانداق قىپ ياشايسىلەر بىزسىزلا. بىز قاتتىق يەر ئاستىدا كەڭرى قانات كەرمىسەك، قېنى ئۆسۈپ بېقىڭلار، سۇ ۋە ئوزۇق بەرمىسەك. تۆھپىلەرنى تالىشىپ، قاپتۇ ئۇلار سەنلىشىپ، شۇندا نەشپۈت سۆزلەپتۇ، سالا قىلىپ گەپلىشىپ. توغرا، دوستلار، تۆھپە بار، ھەممىمىزدە بىر ئۈلۈش. ئادىلراق ھۆكۈم شۇ، تۆھپىلەرنى تەڭ بۆلۈش. ياخشى ئەمەس ھەر كىشى ئۆز نەپسىنى كۆزلىسە، قېنى ئاڭلاپ باقايلى، تەبىئەتمۇ سۆزلىسە. دەل شۇ چاغدا باغ ئىچى جاراڭلاپتۇ، ياڭراپتۇ، يوپۇرماق، شاخ، يىلتىزلار بۇ ئاۋازنى ئاڭلاپتۇ. كۆچەتلەرنى كىم تىكتى؟ كىم ئۇلىدى ئۇلاقنى؟ كىم ئەجىر قىپ بۇ باغقا باشلاپ كەلدى بۇلاقنى؟ بېغىشلىدى كىم بىزگە قان-تەرىنى، دىلىنى؟ كىم ناۋاتتەك نەشپۈتتىن رازى قىلدى ئېلىنى؟ ئاڭلاپ بۇنى ھەممىسى شادلىنىپتۇ ئەجەبمۇ، قېنى ئويلاپ تېپىڭلار، كىچىك دوستلار، كىمدۇ بۇ؟ يوپۇرماق بىلەن چېكەتكە. شامال چىقىپ تۇيۇقسىز، بوران بولدى كۈچىيىپ، چىمەنلىكتە چېكەتكە يىغلاپ كەتتى ئۈمچىيىپ. كۆكتە چاقماق چېقىلىپ، يورۇپ كەتتى ھەممە ياق، چېكەتكىنىڭ كۆزىگە كۆرۈندى كۆك يوپۇرماق. كىردى دەرھال بىچارە قىياپەتكە چېكەتكە، نەشتىرىنى يوشۇرۇپ، ئالماشتۇردى كۈلكىگە. سۆزلەپ كەتتى چىرىلداپ، يوپۇرماققا يالۋۇرۇپ، كېلىۋاتقان ھالاكەت تەقدىرىدىن قايغۇرۇپ. ئىچى ئاغرىپ ئۇنىڭغا بۇ رەھىمدىل يوپۇرماق، بوران بىلەن يامغۇردىن بولدى ئۇنى يوشۇرماق. چېكەتكىنىڭ ئۈستىگە يېپىپ قويدى تونىنى، تاڭ ئاتقىچە چېكەتكە چىقارمىدى ئۈنىنى. ئالەم يورۇپ بىردىنلا زەر نۇر تۆكۈپ كۈن چىقتى، يوپۇرماققا چەكچىيىپ چېكەتكىدىن ئۈن چىقتى. كېچە قارنىم ئاچ ئىدى، كۆزلىرىممۇ ياش ئىدى. بىلمەيتتىڭمۇ ئەزەلدىن مېنىڭ باغرىم تاش ئىدى. شۇڭلاشقا دەپ ئاغزىغا كەلگەن گەپنى دەۋەردى، يوپۇرماقنى ئەيمەنمەي بىر چېتىدىن يەۋەردى. كۈلكىلەرنىڭ تەكتىگە ئەمدى يەتتى يوپۇرماق، چىدىماستىن ئەلەمگە ئىشى بولدى ئاھ ئۇرماق. قۇتقۇزۇڭلار، دېدى ئۇ، پۈتۈن ئورمان ياڭرىدى، يوپۇرماقنىڭ ئەرزىنى تۆمۈر تۇمشۇق ئاڭلىدى. ئوقتەك ئۇچۇپ چۈشۈپ ئۇ، چېكەتكىنى چوقۇدى، ئۇنىڭ يۈزسىز ئىشىغا يۈز مىڭ لەنەت ئوقۇدى. يوپۇرماقنى تەنقىدلەپ، قىلدى ئوبدان نەسىھەت، ھەممىسىگە ئاڭلىتىپ، ئېيتتى مۇنداق تەمسىل گەپ. ۋاپا قىلساڭ دۈشمەنگە، جاپا قىلار ئۆزۈڭگە، بىخۇد بولساڭ ئەگەردە، توپا چاچار كۆزۈڭگە. ئىككى مۈشۈك. بىر مۈشۈك بار كارامەت، كېچە-كۈندۈز ئۇخلايدۇ، ھۇرۇن ھەمدە ئاچپاقا، يېسە-يېسە تويمايدۇ. قويۇپ قويغان نەرسىلەر ئۆز ئورنىدا تۇرمايدۇ، ئوغرىلاپ ئۇ يېمەكنى، قورسىقىنى توقلايدۇ. باش-كۆزى بەك پاسكىنا، قوللىرىنى يۇمايدۇ، قېچىپ كېتىپ تالاغا، ئۆيدە تىنچ تۇرمايدۇ. بىر مۈشۈك بار، بار چېچەن، باشقىلارغا مۇلايىم، ئۇخلىماستىن كېچىسى، چاشقان تۇتار ھەر دائىم. كۈندە يۇيار يۈزىنى، ئاش ۋە ناننى تاللىماس، ئۆيدە تۇرغان نەرسىگە ھەرگىز نەزەر تاشلىماس. كىچىك دوستلار، ئېيتىڭلار، قايسى مۈشۈك ياخشىكەن؟ ئەسكى مۈشۈك ئادىتى قايسىڭلاردا بار ئىكەن؟ ئىككى قۇشقاچ. ئىككى قۇشقاچ بالىسى بىللە ئويناپ يۈرۈپتۇ، ئېگىز دەرەخ ئاستىدا قىزىق بىر ئىش كۆرۈپتۇ. كەپتۇ كىچىك بىر بالا، يوغان داسنى كۆتۈرۈپ، ياغاچ تىرەك تىرەپتۇ، دېسىنى دۈم كۆمتۈرۈپ. داس ئاستىغا ئۇ بالا بىر چاڭگال دان چېچىپتۇ، كىرىپ ئۆيگە ئىشىكنى قىيا قىلىپ ئېچىپتۇ. ئىككى قۇشقاچ كۆرۈپتۇ يەردە ياتقان شوينىنى، چۈشىنىپتۇ بالىنىڭ قۇشقاچ تۇتۇش ئويۇنىنى. ۋىچىرلىشىپ ئىككىسى مەخپىي پىلان تۈزۈپتۇ، ئالداش ئۈچۈن بالىنى داس ئاستىغا چۈشۈپتۇ. چۈشۈپتۇ-يۇ ئالدىراش، نۆۋەت بىلەن دانلاپتۇ، بىرى ئۇنىڭ شوينىدىن كۆزىنى ھېچ ئالماپتۇ. شوينا مىدىر قىلسىلا، قاچ دەيدىكەن شېرىكى، داس ئىچىدە ئولجىنىڭ بولمايدىكەن دېرىكى. زېرىكمەپتۇ ئۇ بالا، ئوڭشاپ قۇرۇپ توزاقنى، پۇرسەت كۈتۈپ تۇرۇپتۇ، كۆزلەپ خېلى ئۇزاقنى. دانلىشىپتۇ قۇشقاچلار، نەچچە قېتىم ئالمىشىپ، تەگىشىپتۇ بىر چاغدا نۆۋىتىنى تالىشىپ. ھەر ئىككىسى قېلىشماي، نۆۋەت مېنىڭ دەيدىكەن، بىر تەرەپتىن تىللىشىپ، بىر تەرەپتىن يەيدىكەن. بىر چاغ ئۇلار ئۆزئارا سوقۇشۇشقا باشلاپتۇ، تۇيۇقسىز يىپ تارتىلىپ، داسنىڭ تېگىدە قاپتۇ. جېدەل بىلەن ئىككىسى ئويلىماپتۇ قېچىشنى، ھازىرغىچە قۇشقاچلار تالىشارمىش شۇ ئىشنى. قۇلاق بىلەن كۆز. بەڭباش پولات سىناقتا 15 ئاپتۇ ھېسابتا، مۇئەللىمى كۆيۈنۈپ تەنقىدلەپتۇ سىنىپتا. ئۇ مەكتەپتىن ئالدىراپ ئۆيگە كەپتۇ ساڭگىلاپ، خىجالەتتە يېتىپتۇ بېشى تازا گاڭگىراپ. ئۇ ئۇخلاپتۇ بەكمۇ تېز، شۇنداق قۇلاق ھەمدە كۆز بىر-بىرىنى ئەيىبلەپ تالىشىپتۇ نۇرغۇن سۆز. ئىككى قۇلاق بىر بولۇپ، ئاچچىقىدىن دىڭ تۇرۇپ، پىچىرلاپتۇ ئۆزئارا غەيۋەت بىلەن ئاھ ئۇرۇپ. نەتىجىنىڭ سەۋەبى، ئىككى كۆزنىڭ ئەيىبى، بۇنداق تۆۋەن نومۇرغا كەلمەس كىمنىڭ غەزىپى. كۆزلەر دەرس ۋاقتىدا دىققەت قىلماس دوسكىغا، يازغان خەتكە قارىماي ھاڭۋاقىدۇ باشقىغا. ئولتۇرۇشار ماسلىشىپ، بىر-بىرىگە ياندىشىپ، نەزەر تاشلار تالاغا، ئۆز-ئۆزىنى ئالدىشىپ. ئۇخلاپ قالار بەزىدە، سىنىپتىلا كۈندۈزدە، شۇڭا جىمجىت ياتمامدۇ، گۇناھ بولغاچ ئۆزىدە. كۆز ئۆزىنى تۇتالماي، ئاھانەتكە چىدالماي، ۋارقىراپتۇ قۇلاققا، ئۆپكىسىنى باسالماي. بىز كۆرمىسەك ھەممىنى، بىلىسىلەر نېمىنى؟ بىزلا يەيمىز ھەرقاچان پولاتجاننىڭ غېمىنى. بىزلا ئەمەس ئەيىبكار، ئەسلى سىلەر گۇناھكار. پولات ئالغان 15كە پەقەت سىلەر جاۋابكار. تەلىم بېرەر مۇئەللىم ھەممىمىزگە مۇلايىم. بۇ نەسىھەت سىلەردە ساقلانمايدۇ ھەر دائىم. ياخشى گەپكە پاڭ بولۇپ، سوئاللارغا تاڭ بولۇپ، يۈرىسىلەر گىدىيىپ، قۇرۇق گەپكە زەڭ قويۇپ. قۇلاق يەنە قايناپتۇ، كۆزمۇ راسا ۋايساپتۇ، ھەق-ناھەقنى ئايرىشقا باش مېڭىنى سايلاپتۇ. مېڭە ئوبدان ئاڭلاپتۇ، كەڭرەك نەزەر تاشلاپتۇ، تەنقىد قىلىپ ئۇلارنى ئۆز سۆزىنى باشلاپتۇ. سەندىمۇ بار چوڭچىلىق، سەندىمۇ بار كەمچىلىك. كەمچىلىككە نىسبەتەن مەن قىلمايمەن كەڭچىلىك. ئۇتۇقلارنى تەرىپلەپ، كەمچىلىكنى ئەيىبلەپ، دائىم ياخشى ئۆتۈڭلار ئۆزۈڭلارنى تەنقىدلەپ. قۇلاق ئوبدان ئاڭلىسۇن، كۆزمۇ كۆرسۇن زەڭ سېلىپ. تىرىشساڭلار پولاتمۇ خۇشاللىنار يۈز ئېلىپ. ئويغىنىپتۇ شۇ ھامان ئۇيقۇسىدىن پولاتجان، ھازىر كۆرگەن چۈشىدىن بوپتۇ بەكمۇ خىجىلچان. شۇندىن كېيىن ئويلىنىپ، قىزىرىپتۇ پولاتجان، چوڭ ئىرادە تىكلەپتۇ، بولۇش ئۈچۈن تىرىشچان. قەلەم بىلەن ئۆچۈرگۈچ. قەلەم بىلەن ئۆچۈرگۈچ بەكمۇ يېقىن دوست ئىكەن. بىر-بىرىنىڭ ئىشىدا دائىم ھوشيار پوست ئىكەن. ئوقۇتقۇچى بىر كۈنى بەرگەن ئىكەن تاپشۇرۇق، قەلەم ئۇنى ئالدىراپ ئىشلەپ بوپتۇ توپتولۇق. «خاتا» دەپتۇ ئۆچۈرگۈچ، تاپشۇرۇقنى كۆرسىتىپ، تۈزەتمەكچى بوپتۇ ئۇ خاتاسىنى ئۆچۈرۈپ. «توختا» دەپتۇ تۇيۇقسىز، قەلەم ئاڭا ۋارقىراپ، ئەيىبلەشكە باشلاپتۇ ئۆچۈرگۈچنى ئالدىراپ. «يازغىنىمنى ئايىماي ئۆچۈرىسەن ھەر دائىم، بىلەلمىدىم ئالدىڭدا نېمە مېنىڭ گۇناھىم؟ خەتلىرىمنى ئۆچۈرمە، يىراق تۇرغىن مېنىڭدىن، سېنى كۆزۈم كۆرمىسۇن، تويدۇم ئەمدى سېنىڭدىن.» ئاڭلاپ بۇنى ئۆچۈرگۈچ ئويلىنىپتۇ غەم بىلەن، ئىبرەتلىك بىر ئىشنى قىلماق بوپتۇ پەم بىلەن. شۇنداق قىلىپ دەپتەردە بولماپتۇ ھېچ ئۆزگىرىش، بىر كۈن ئۆتۈپ ئارىدىن ئايان بوپتۇ ھەممە ئىش. تاپشۇرۇقنى مۇئەللىم قايتۇرۇپتۇ بالىغا، كەپتۇ دەپتەر ئۈمچىيىپ قەلەمجاننىڭ ئالدىغا. كېچە يازغان تاپشۇرۇق ئېرىشمەپتۇ نومۇرغا، «ئۆچەر ئوڭشا» دېگەن خەت يېزىلىپتۇ بىر قۇرغا. كۆرۈپ قەلەم بۇ ھالنى، بوپتۇ بەكمۇ بىتاقەت، ئۆچۈرگۈچنىڭ ئالدىدا تارتىپ تالاي خىجالەت. سوراپ ئەپۇ ئۇنىڭدىن، يەپتۇ قەلەم پۇشايمان، قوبۇل قىپتۇ تەنقىدنى شۇندىن باشلاپ ھەر زامان. تۈلكىنىڭ مەسخىرىسى. شۇ ناملىق مەسەلگە تەقلىد. ئاچ قورساق بىر قۇۋ تۈلكە ئوزۇق ئىزلەپ ئارىلاپ، چىغىر يولغا ئورماندىن چىقىپ كەپتۇ مارىلاپ. يول چېتىدە تۈلكىگە يولۇقۇپتۇ بىر ئامەت، تاش ئۈستىدە پارچە ياغ تۇرغۇدەكمىش كارامەت. تۈلكە يۈگرەپ كەلگۈنچە تۇرۇپ قاپتۇ ئويلىنىپ، «توختا» دەپتۇ ئۆزىگە ئاچ نەپسىنى توختىتىپ. «مېنىڭ رىزقىم ئەجەبا بۇنداق تەييار بولامدۇ؟ چۈشۈپ قالغان بولسا ياغ تاش ئۈستىدە تۇرامدۇ؟» گۇمان بىلەن قۇۋ تۈلكە چوڭقۇر ئويغا پېتىپتۇ. ئاستا داجىپ كەينىگە بىر دالدىغا مۆكۈپتۇ. شۇ پۇرسەتتە بىر بۆرە ھەر تەرەپكە تىكىلىپ، پۇراپ ياغنى يىراقتىن كەپتۇ ئوقتەك ئېتىلىپ. ئاغزىغا سەپ ئۇ ياغنى ئىككى يالماپ يۇتۇپتۇ، ئارقىدىنلا تولغىنىپ يەردە جىمجىت يېتىپتۇ. شۇ ئەسنادا ئورماندىن دەل-دەرەخلەر شىلدىرلاپ، يوشۇرۇنغان بىر ئوۋچى چىقىپ كەپتۇ قاقاقلاپ. پىچاق بىلەن بۆرىنىڭ تىلىپ نېرى-بېرىنى، ئوۋچى ئەپچىل ئوڭايلا شۇلۇپ ئاپتۇ تېرىنى. تۈلكە چىقىپ دالدىدىن كەپتۇ بىردىن زۇۋانغا، قۇۋلۇق بىلەن ھىجىيىپ شۇنداق دەپتۇ جاھانغا: «بىر بالاسى بولمىسا، قۇيرۇق تاشتا تۇرامدۇ؟ تۈلكە ئاكاڭ ئۈچ كۈندۇر ناشتا قىلماي يۈرەمدۇ؟» كىتاب ئوقۇش مۇنبىرى، ئەۋلادلار تور بېتى ھازىرلىدى. ھەممىڭلارغا رەھمەت.